Выль мастерскӧйяс воссясны Юркарса вӧр промышленносьт техникумын. Медым ставыс артмис, важ мастерскӧйяс улӧ жыръяс выльмӧдасны. Капитальнӧй ремонтлысь ыджда арталіс менам уджъёрт Анастасия Тюрнина. Та мыйта стрӧитчан лӧп-ёгыс висьталӧ ыджыд дзоньтасьӧм йылысь. Тані сійӧ заводитчис апрельын. Медся сьӧкыд уджъяс вӧчӧмаӧсь, заводитісны мичмӧдны ортсы. Ведутся отделочные работы, обшивка стен гипсокартоном. Вӧчасям и пытшкас, стенъяс гипсокартонӧн эжам, сэсся пӧтӧлӧк чукӧртам, ӧдзӧсъяс пуктам. Ставнас колӧ дзоньтавны матӧ 2000 квадрата метра ин. Стрӧйба пытшсӧ вежлалісны, ставнас вӧчисны и вевт. Кровля достаточно сильно протекала. Стрӧйба вевтыс ёна вияліс, и коліс тайӧс вӧчны медводз. Пытшкӧсас унатор вежим, став велӧдчан классянь уна йӧза инъясӧдз, и ставыс лои судзсяна. Вежисны ӧшиньяс, выльмӧдісны кирпичьяс. Матысса кадӧ ваясны эмбур да инструментъяс став велӧдан туйвизьяслы. Велӧдчан да компьютернӧй пызан-улӧс, кӧрт верстак, лабораторнӧй пызан, стеллаж, шкапъяс. Тшӧтш воасны и компьютер да интерактивнӧй пӧвъяс. Став мастерскӧйсӧ бура эмбураласны. В целом на проект «Профессионалитет» нам удалось привлечь. Ставнас уджтасас артмис кыскыны федеральнӧй бюджетысь матӧ 156 миллион шайт. Сьӧмыс мунӧ эмбур ньӧбӧм, капитальнӧя дзоньтасьӧм вылӧ. Республикаса бюджет вичмӧдіс 26 миллион шайт. Став шайтыс мунас стрӧйба выльмӧдӧм вылӧ. Миян уджъёртъяс сетісны 30 миллион, тайӧ Монди СЛПК и Лузалес. Матысса кадӧ мичмӧдасны мастерскӧйяс гӧгӧр нин. Став уджъяс эштӧдасны сентябрь медводдза лунӧдз. Студентъяс воасны нин ӧнія выль мастерскӧйясӧ, кӧні эмбурыс буретш сэтшӧм, кутшӧм овмӧсъясын. И тані ӧдйӧ, во да 10 тӧлысьӧн босьтасны уджалан профессия. А сэсся босьтчасны уджавны республикаса вӧр овмӧсъясын. Содтам, техникум водзын абитуриентъясӧс виччысьӧ нин выль техника. Тайӧ КамАЗ да трактор МТЗ «Беларус». На отсӧгӧн ныв-зон велӧдчасны ветлыны да зільны. Анастасия Тюрнина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.